वाल्मीकि महर्षि लिहिकीतल रामायण कथा, गोंडी भाषते, बालकांड, 12 सर्ग। दशरथ महाराजल यज्ञम शुरु कीलेन आदेश सीवाल। कही रोज कातहाने, उन्दी वसंत ऋतुवु, इत्तेके, चैत महने आतु पज्जा, भावय महनेते, यज्ञम कीवाल शुरु कियन इंजेर वेल्ले करेमातूर पंचांगम, गणित सूडवलीर पंडित निर्णय कीतेर। ऋषि शृंगुडुन ऋत्विकुन मोडी इत्तेके, यज्ञम कीवाल बोमदान मोडी स्वीकार कीतोर। दशरथ महाराजल तन्व वंशत खांदन वेली विस्तार आयन इंजेरे, चोकोटनूर, बुद्धिवंतलीर कांडिर पुट्टन इंजेरे, यज्ञम तुंगन इंजेर विनंती कीतोर। ऋषि शृंगुडु गिरे ऋत्विक आसी यज्ञम तुंगलेन माने मातोर। यज्ञमुन पाहजे मत्त सामान समदी इंतजाम कीम इंजेर आदेश सीतोर। यागम तुंगले तच्ची इर्ताल कोडतुन यागम कीवाल जागते तच्ची इर्राट इंजेर आदेश सीतोर। दशरथ महाराजल सीता आदेशुन पालन कीसेरे मंत्री सुमंत्रुडु वसिष्ठ महर्षिन अनि यज्ञम कीवलीर बोमडूरकुन अनि दुसरूर ब्राह्मणकुन यज्ञम कीवाल जागते केयुस्तोर। वूर समदीरे यज्ञमुन बद्दे दोक वाय सीवाक महची वाटसी दशरथ महाराजन शूरवीर पराक्रमवंतलीर नालवीर मरकुन जर्रूर मीयंती इंजेर आशीर्वाद सीतेर। मल्ल वूर बोंडूर वूरकुन सीत दान धर्मत येच्ची तम्व तम्व रोहने सोडितेर। विवरण: मुन्ने वसंत ऋतुवु, इत्तेके, चैत माहने आतुपज्जा, भावय माहनते, इत्तेके, केडते मर्रक नग्गा, पालन कोट्स्वल येलते, मेधास्वबंधन, स्नापन, प्रोक्षण, विमोचन इन्वली कियना। मल्ल नाल्वीर ऋषिर्कुन नेमिकीसी इर्रन इंजेर श्रौतसूत्र नियमने वेहची मंता। अव नियमकन अनुसार सत्ती डीय सावित्री कर्म कीसेरे मंदना। डीह नुंदी साल कीत हाने असल दीक्ष येतना।